ʻE lahi foki tatatou lau pe koʻe ʻe vakaʻi te ʻu uta ʻaē ʻe ʻaumai mai te ʻu fenua tai e te selevisi gāue kele pea mo te latuani. ʻE mole ko he fia fakakinakinaʻi ʻo tātou, kae ko te hāofaki pē ʻaia ʻo totatou fenua mai te ʻu manu mo ni mahaki ʻe feala ke maʻu ʻi te ʻu uta pea mo te ʻu koloā ʻaia fetuku mai tai. Ohagē lā ko te foʻi lago ʻaenī ʻe maʻu mai te leosī. Ko te faʻahiga lago ʻaia ʻe haʻu mai te Āsia pea mo te ʻatu Filipine. Pea neʻe kua vave pē foki ke kaku mai ki totatou telituale ʻo tupu ko te fuaʻi ʻakau mo te magisi ʻaē ʻe fetuku mai tai. Ko tona ʻuhiga ki te ʻaluʻaga ʻo te ʻu fakatuʻutuʻu kua fai e te potu gāue ʻaia, ʻe gāue tāfito ki te muliʻi ʻo te kanoʻi manu pea mo te fuaʻi ʻakau ʻaē mai tuʻa, ʻe nātou fakatokagaʻi foki kapau ʻe mole vakaʻi tautonu ia te ʻaluʻaga ʻo te foʻi lago foʻou ʻaenī kua maʻu, pea toe feala foki ke kaku mai kiā tātou. Ko he meʻa foki ʻe kovi ʻaupitō ʻi tona fuafua atu, he kapau ʻe kaku mai kiā tātou pea feala ke tou hoge ai ʻi te fuaʻi ʻakau ʻi ʻUvea nei, pea toe feala pē foki ke toe maʻu ai ni mahaki ia te hahaʻi.